In èradjî, un enragé. Qué èradjî, ç' n-ome-là ! Quel enragé, cet homme-là ! Ène famile, une famille. Toute èl famile èst rachonéye. Toute la famille est rassemblée. Awè sès-âdjes, avoir son anniversaire. L'ome a sès-âdjes, l'homme a son anniversaire. In cadau, un cadeau. In cadau pou sès-âdjes, un cadeau pour son anniversaire. In èbalâdje, un emballage. L'èbalâdje d'in cadau, l'emballage d'un cadeau. In abateû, un abatteur. In abateû d'âbes, un abatteur d'arbres. In abatwêr, un abattoir. L'abatwêr roci pus lon, l'abattoir ici plus loin. In abaweû, quelqu'un qui crie fort. Èm feume èst ène abaweûse. Ma femme crie fort. Ène tchèrète, une charrette. Èl tchèrète du cinsî, la charrette du fermier. In ablot, un butoir. Mètez in ablot al tchèrète. Mettez un butoir à la charrette.